পর্যন্ত। 8 ক্লাস পর্যন্ত। তে 8 ক্লাস বললে অইবো নি, ক্লাস 2 পাস করা লাগবো না নি? এমন এক শয়তানর আগি টেঙ্গাই, ইস্কুল বন্ধ অইছে আর মায় অনো দিলাইছে, তাইর জানে আর চারের না থাক। কন্যা বেটি কিতা করে আইতো? আমার বাটা বান্ধি দিতাম। না, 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 চাচা, মানতাম পারলাম না। আস্তা একটা পাগল ছাগল, আর যেতা মাত মাতছে বুঝছো নি, তা কওয়ার ভাষা নাই। আমার ঘরর খুকি নাগা, উঙ্গা লামলা বাচ্চার হুয়া। ও আল্লাহ, আর চিল্লাইও না, কমর মমর ভাঙ্গিয়া নানার। ভাঙ্গা ইখান আর কিতা ভাঙ্গতো? তুই যে করতে কিতা বাড়ি আইলি, কিতা? আচ্ছা, আমি আইতাম নি। হ্যাঁ, যাকে তুই আবার। এ, করে না। ওলা না। হ্যাঁ? তোমার লগে কইবা। না, আগে দেখা আছে, আমি দেখি সুন্দর, সুন্দর। তাইলে তোমার ফুরিরে বিয়া করা লাগে, আমার নাম এদের আড়ালে নিয়ে আবার কিনা মাথা আছে। কার লগে মাততা। কইনার লগে। ঘুমাইমু কিলান বা? মশা কত সময় পরে পরে ফিরি গান শুনে। ইয়াল্লা। কিতা হইছে? ইলা লাতালাতি করবো। ইয়াল্লা, তোরে মারি দিছে। ইয়াল্লা। ইয়া মালিক। না, না, তো দেখি আর ঘুমো। আসসালামু আলাইকুম, নানা। সালাম করি কিতা করতে? ওয়ালাইকুম সালাম। এ আল্লাহ রে, এই শয়তানর আগি টেঙ্গাইও নু আরছিল আমার গুড় দে, আপনি কিতা নানা, আইছি রে বা, আইছি। ইস্কুল বন্ধ দিলাইছইন। আম্মা কইলা যাগি নানাবাড়ি, ও আইছি। ও তার জানে আর জানেন না, তার লাগি আমরার বাড়ি পাঠাইছে। শয়তানর আগি টেঙ্গাইছে বে। এ জানারা। নানা বও বা। আর বাবা ইস্তা। ওই যে ঠিক লইছি। আসসালামু আলাইকুম। আরে, আমার ভাই দেখি আইছে গো। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা। দেখোছাইন, তুমি বুড়া হই গেছো, তুমি এখন না আইতে হয় না গো। বাবা, হাতা, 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 হাতা। তুমি এগু শুনা বুঝছো নি, হুরুতা মুরুতা দেখিলে আগ জিফরা তোমার ফাল লয়। নাতিগু দিন দিন হুরু হর নি, বড় হর বুঝছো নি। আইও না গারিল্লা তার গেছে। শরম পাই না। ওই, ওই। আমারে না দিয়া বুড়ারে দিও, বুড়া খুশি হইবা, বুঝছো নি? অইছে রে বা, মুখ বন্ধ কর। আচ্ছা, হুনছাইন, তোর মার খবর কিতা, ভালা আছে নি? অয়, আম্মা ভালা আছইন। আচ্ছা, খালা কই বা? খালা তো কলো গেছে। কলো নি? অয়, অয়। ও খালা! ও ভাই, খালা! তুই কই যাস? দেখোছাইন তার হালত। এরে, আমার হারসিন ফইল্লা ইয়ে বুঝছেন নি? হা দুধ নিয়া। এমন এক শয়তানর আগি টেঙ্গাইছে। ইস্কুল বন্ধ অইছে আর মায় অনো দিলাইছে, তাইর জানে আর জারের না তার। ইয়া আল্লাহ রে, খালি আমি আই, তুমি আইতায় না, তুমি তো আইতায়, আইয়া দেখা দেখা করো। এ আল্লাহ, কিতা করস বে? বাহ, আচ্ছা পরে মাতরাম। এই, হ্যাঁ? তুই আমারে তুই তুকার করি কিতা লাগি মাতরে? আমি তোর বড় না ছোট? দূর যা, ইতা তো বালাইয়া। আচ্ছা হুন, কার লগে মাতস? আমি তো তোর লগে মাতমু, তোর সমস্যা কিতা? আমি কইতাম নি গিয়া নানা আর নানিরে, তুই কার লগে প্রেম কররে? ইয়াল্লা, ইয়াল্লা। হেই, তুই ইতা কিতা লাগাইছস তুই? বাড়িত আইতে না আইতে তুই মাইর লাগাই দিরে। আচ্ছা কইলা, কোন বেটার লগে মাতছস? ইগুর বাড়ি ঘর কই? কইলা। ইয়াল্লা, বেটার লগে না, আমি আমার বান্ধবীর লগে মাতছি বে। দূর বেইমান। ও নানি, এই, ও নানা। ইয়াল্লা, এই। এই। নানা, শেষ, শেষ। কিতা শেষ হইছে? জীবন শেষ। কার জীবন শেষ হইছে? তোমার ফুরি নষ্ট হই গেছে বা। আমার ফুরি নষ্ট হই গেছে। কিতা গো? ও আব্বা, হে বাড়িত আইতে না আইতে নানি হি আমার লগে মাইর লাগাই দিছে। তুমিও গো শুনা কম নায়। আমার নাতিগু আইতে আইতে লাগাইছো তার লগে। ও আম্মা, তুমি দেখি না বুঝিয়া আমারে দোষারোপ কররায়, হে? হে জানো নি কত বড় শয়তান? এই, নানা, ওই দেখো, ওই দেখো, ওই দেখো। তোমার ফুরিয়ে কিলান আমার লগে চোখ রাঙাইয়া মাতের। আমি আব্বার গেছে সবতা কইমু। অইছে বে হালা। তুমি সবতা নানি বাপরে কওয়াত যাইও না, বুঝছো নি? এরে সুমনা, তুই একটা জিনিস বুঝস না, জানোস ইগু একরুখা, তাইলে কেনে ইগুর লগে উল্টা পাল্টা মাতস? যা ঘরো যা। আচ্ছা, যাইয়ার, ইস্কুল বন্ধ হইতে না হইতে আইছে আমরার বাড়ি। গুলামর ফুয়া। কইতাম নি, কইতাম নি? এই, আইতাম নি? কইতাম নি? এই। এই কিতা কইতে রে? কিচ্ছু না বা, তা আছে কততা। কিতা আছে কততা? তা তুমি বুঝতায় নায় রে বা। আমি বুঝতাম না, আমি বিনা বাতাসে আর বিনা বুঝে তো বড় হই গেছি না নি। ওল্লার ফাঁক নইছে আমার হালা রে। এরে বাচ্চা, ও তাইলে যা, ভাত খাইয়া আইছি রে দিয়া। আরে ভাই, আয় ভাত খাই। এখান লঙ্গি দেও রে, গোসল করি, বাদে ভাত খাইবি। আচ্ছা, দেখো, একবারে হুকাইয়া বালা কাট হই গেছে। আল্লাহ, খালি আতাআতি করো। এই, তোর ইতা স্বভাব ঠিক কর। কোন দিন কোন জাগাত কইবায় কোন শরম করবে তা? অইছে, তুমি মুখ বন্ধ করো। ইয়া আল্লাহ, আমার গুরদা উরদা খার। ও তো রেডি লেগুয়াইস। ও কয়দিন আগে আইছি না, ইয়ে মফিজর ফুয়ার মাথা ফাটাইয়া গেছে। ও লুসকানার ছাগলর ঠেং ভাঙ্গিলে। ইবারে আইয়া কিতা যে করবো রে ভাই, এমন একো কাম করবে। ও ফুয়ারে ডাকতে পারে না, দিলাই ভাই দি। আরে হায়। এরে, ও সুমনা। এ বেটি, ওর ফাতার বিড়ির বানটা কই গো? বিয়া শাদি খুদার হাতে, খুদার কলম লড়ে না। খুদায় যারে কলম মারে, হেই কলম আর ফিরে না। ও দেখো, ইয়া মালিক। বিয়া শাদি খুদার হাতে, খুদার কলম নড়ে না। খুদায় যারে কলম মারে, হেই কলম আর, থাম, ফিরে না। থাম, থাম, থাম। ই কিতা লাগাইছো? ই বুঝা যার তুই একবারে বুঝছস নি। আমার জানে কর তো তোরে থাবা মারি দিতাম, বুঝছস নি? রাইবারের ঘরে রাইবার, তোমারে খাইছিল। তোমারে খাইছিল তোর মাঝে উড়া তারা। ও কিতা দেখাইলো? এগু গেলগি? ও ভাই, ও ভাই। আজি এক টানে 100 কন্যার ছবি দেখাইলাম, এগুতা পছন্দ হইলো না। বুঝলাম না বিষয়টা, আপনি নিজেরা তো না দেখো। টাটা করার না দে, ও আমার ফুয়াটা দিল, আমি এটা বুঝি নাই। ও, আঙ্গুল দি টান, ও আঙ্গুল দি টান, টান, টান। ও ভাই, যা, হিবায় যাইও না, হিবায় আবার অন্যতা। দেখিলা, দেখিলা, ও ফাটার ঘরর ফাটা, দেখিলা। ও ভাই, দেখলাম। দেখো, ও ভাই, দেখো। দেখো, দেখো। তুমি দেখাইও না। দেখো, সুন্দর করে দেখো। না, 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 ইগু যে মোটা টুট ওলা। ইগু না, ইলা ইগু না, এখন নাই, বাজু না। টুট, ওই যে আবার, তারপর। কিলা? কই তো মোটা বেটি ইগু। না বাবা, না বাবা, ইটা ভালা লাগে না, ইটা ভালা লাগে না, আমার সুন্দর লাগে না ইটা। এ বেটা, ই মার্বেল খেলিস না, পছন্দ অইলে কও, পছন্দ অইলে কও, রায়বারে এক বেরেক মারিয়া যেতা করে করিবো নে। আর নায় রায়বার অকলর খাইছলতউ উড়াতাড়া, অউ উড়াতাড়া করি কাম এখান লাগাইবো নে, রুচে তরিত গরিতে বুঝছো নি, আমার বুয়ার দিস অই যায়। কইন্যা বেটি কিতা করে আইতো, আমার বাটা বান্ধিলিতাম। না, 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 চাচা, মানতাম পারলাম না। চয়েস অইতো নায় অইতো কিতা? অখন যদি তোমার পুয়ার চয়েস অইতো তাইলে অইতো নায়। এক সপ্তা ধরি নজর আলী ঘটকে পেরেড মাররা। আমার বাপ দাদা হাবি গুষ্টির বুনিয়াদি ব্যবসা অইলো গিয়া ঘটকালি ব্যবসা। ইখানো আমরা কুনু সময় ফেইল মারছি না। অখন যদি তোমার পুয়ায় পছন্দ করে না, আর আমি ইখানো বিয়া না ঘটাইতাম পারি, আমার কেরিয়ারো হারা জীবনর লাগি কলঙ্ক লাগি যাইবো। এই কলঙ্কর দাগ আমি কিলান মুছিমু কও চাচা। সোনা রূপার পানি দি ধইলেও তো এই কলঙ্ক যাইতো নায়। ইয়া থাম বেটা, ই যে বাটে মাতরে বুঝা যার বকরিয়ে লেদাইছে। বুড়বুড়িয়ে বকরির লেদার লাখান মাত বারর তোর ভিতরে থাকি। আমি কইছি তোমরার খাইছলতউ উড়াতাড়া। অত মাত মাতিস না, হুন চাচা যেখান কই, কিতা রে গিলাম তো লাগছে নি। ও এতে রপ্পারি খো। ও রায়বারে 2 দিনর ভিতরে বেটি আইনা দেখ করো, কইন্যার নানি বুঝছো নি? মা থাকতে অইবো। আমার বিয়াইন থাকতে অইবো, নাইলে অইতো না। মা বাপ ছাড়া অইতো না, আমার পুয়া হাঙ্গা করাইতাম না। না বা, আমার ইতা ভালা লাগে না। তাই সুন্দর নায় ইগু, তাই সুন্দর নায় ইগু। ও, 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 কিতা কইলা বেটা? তুমি দামান বেটা, তুমি কইনা পছন্দ অর না, অখানো বুঝলাম না। এ গুদি গুনা শত শত কইনার ছবি দিলাম। অতা ছবি, পুড়িন্তর ছবি দেখলে নানি আমারও রাউটার অন অই যায়। তোমার কিতা রাউটারো সমস্যা না কিতা? রাউটার ফাউটার কুনু সমস্যা নাই, ইটা পছন্দ নায় গো লা। এগু মোটা, আর এগু দেখো চুটা ওলা। না, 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 ইতা কইলে তো চাচা বেটা, বিষয়টা বুঝলাম না আমি, হ্যাঁ? ইখানো তোমার বিয়া করতে অইবো। অখন, অখনো তুমি কইনা পছন্দ কইরা কইতে অইবো, কুন কইনা? এক সপ্তার ভিতরে বিয়া নামা, ইখান থাকি নজর আলী আবার খালাস অইতে অইবা। এক মামলা লইয়া যে মাসকা মাস ঘুরি, মাসকা মাস ঘুরি, আমার পকেট ভারী অইবো নি? তুমি অখন কইতে অইবো তোমার, অখনো তুমি পছন্দ করো। পছন্দ করো কুন কইনা কও? অনো কও কুন? ইগু অইতো নায়, না, খানা। অনো তুমি দেখানি লাগবো কুন কইনা পছন্দ করো। ইতা অইতো না, না। কুন কইনা? আমার মানে হতা কইনা সুন্দর লাগে, হতা। হতা করে জন্য হতা। হতা, হতা করে কুনটা কইনা? হতা বুঝলেন না? ওই, ইটুকু নানা বাড়ি গেছলাম, আইতে সময় দেখছি না, এরে। পেটুর দেখা যায়, ওলা যে সুন্দর লাল টকটকা মুখো লিপস্টিক দেয়। আর যে সুন্দর দেখাবে, টাকা দে, টাকা দে। আমি জীবন কথা কই না। আই লাভ। নো, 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 নো। কিতা? অতা, অতা, অতা করে ও। ইয়াল্লা, এরে, এরে, ওবা, ওবা, ও আফজল, উবা চাই, উবা চাই, আমি এখান জিনিস বুঝলাম না। দেখতে হুনতে তুমি কত সুন্দর বেটা, পুরুষ মরদ, মরদ মানুষ অইয়া তুমি হিজড়া বিয়া করতা কেনে? কুন দুঃখে রে বাবা? কুন দুঃখে? অখানটা ক্লিয়ার করিয়া কও চাই, কিতা বিষয়টা, কাহিনী কিতা? মূলো যাও। লামলা বাতর ফুয়া, রাখো বেটা। এই, তোর কিতা রুচি অত নিচে নি? এই রুচি ডাইল ভাজা ইতা খাইবার মজা, গুলামর বাচ্চা কুবারির। তুই হিজড়া বিয়া করি করতে কিতা আমারে বুঝা চাইন? ইয়াল্লা, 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 ইয়াল্লা। ইগে তো দেখলাম মন্তাজ আলী হুজ বলুয়ানর মান সম্মান হকলতা ডাইলে চাউলে এখানো করি ফালাই দিবো। আমার কথা হুনো তুমি, তুমি কথা ভুলি গেছো নি? না, না, ইতা কিতা, ইটা সময় কিতা উঠছিল, অতা উঠছিল, মনো আছে নি? কত কষ্ট করি তোমারে আটাই মাতে আমি 10 টেকা দিছিলাম, মজা খাইতাম, চকলেট খাইতাম। অউ টেকা অতা আইয়া নিলো কিতা তোমার থাকি, আমার দিতলাই নি? অখন কিতা করবে? অখন আমি চিন্তা করছি, আমি তারে বিয়া করমু। তে বিয়া করিয়া কিতা অইবো? বিয়া করিয়া কিতা করমু জানো না? অতা, অতা, অতা রুজি করি আনিয়া দিবো, আর আমি বইয়া বইয়া খাইমু। আর ইতা বিয়া করলে রে না, তারারে উল্টা খাওয়ানি লাগবো। ডেকা ফুয়া, তুমি আমার ঘরর ডেকা, আমার ঘরর কুকি নাগা, লামলা বাতর ফুয়া। থামো, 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 ভাই সাব। এক কাম করো, আমার টেকা 5000 দাও। কি করে বেটা? তোর লাগি আমার কত বুয়াক। যেমনে দেখছি। বাহ রে, সাইয়দ দা, যেমনে দেখছি নানি, তুই মাইর কররে, এমনে দৌড় তুলে আইছি না। না, খে মুখে না, মারি তা, নানি তা মাইরর জাত নায় বুঝছি। খাইছো? ইতা পুরা কেউ খাইছো? মাইর। ওই দেখ, আলু নিচে কি? বা যা, বা যা। খালি আমার লগে বারবার মাইর করতে, দেখো। আল্লাহ। আহা, উহু, কত সুন্দর সুন্দর কইনা। দেখলে একবারে নজর যায়। কেনে যে অল্প বয়সে বিয়া করলাম? নিজে বিয়া করার সময় অত সুন্দর সুন্দর কইনা অকল পাইলাম না। কিন্না নিলে হইল রে। দিনবা খুব উঠে লাগাই পাইল না আমার। আইজ তো ইটা খাওয়াবো। এই, তুই কেনে কিতা, ওর তো বাপ কই? হ্যাঁ? ও, ও মান্দাচ্চা, এরে। এই, আল্লাহর দোহাই ভিডিও করিস না, আল্লাহর দোহাই, আল্লাহর দোহাই ভিডিও করিস না। দূর না, ভিডিও না রে ভাই, এখন নিয়া ইয়া আল্লাহ, ও বেটিচার বাচ্চা রে, দূর, আল্লাহ, আল্লাহ, ইয়া মালিক, কুলুপটা লইয়া দিছে। আমরা তো এই জন্য মতেই থাকি মনে কর। ইয়া মালিক, এটা তোর হেজা মাইলো কেনে, গুরু শেখ আর ও বাবা রে, ভিডিও নায়, কইন্যার ছবি লই আইছো, ওই দেখো। আইয়া হকল খানো হাতাই দেখছি, কইন্যার ছবি দেখি দে। হ্যাঁ? ইয়া আল্লাহ, কইন্যা, হ্যাঁ? কইন্যা তো সুন্দর আছে বেটা, বে উজ্জ্বল নক্ষত্র। মাগুর গুড়িয়া না কইন্যা, ই কইন্যা যদি গুলামর চয়েস লাগে না, তার লাগতো কিতা, তারে দেখা, নে, ওই দে, ওই দে। মাগুর গুড়িয়া না কইন্যা। তো ভাই, তো ওই দেখ কেমনে? আমার মনর লগে মিললে আমি বিয়া করমু, নায় বিয়া করতে। কিতা বে, এরে, এরে, এসকি কাইলে কেনে? ই কইন্যা সুন্দর আছে, এলোবতী। তোমার চয়েস লাগবো, কিতা বা? অতদিন তো তাই মা অতি দেখাইতে। এখন পুরা এলোবতী, আমার বাচ্চার যদি চয়েস লাগে, এবারে খালি অতা অতা করে চোখ যে মনের কথা বলে, চোখে একদম স্পষ্ট প্রমাণ। নজর আলীর কন্যা পছন্দ লেগে গিয়েছে, এখন দেখা যাচ্ছে। আল্লাহ, তোমরার মাতর মাঝে বেশি উড়াতাড়া, অতার লাগি তোমরারে ভালা লাগে না, বুঝছো নি? উবা, বুঝি রেজাল্ট আউক দিও ভাই থাকি, কিতা বে বাচ্চা? মাঝে বাবা, বাবা, আমার সুন্দর লাগছে বা। আয়ো, আজকে দিকে আইজকে আয়ো। কেমনে বুঝাই? উবা রে বাবা, উবা। ইগু কইন্যা, চিড়িয়াখানার পশু নায় যে টিকেট কাটিয়া গিয়া দেখিলিতে। কইন্যা দেখার আগে নানান মাত কথা আছে। তারা আগে মুরগ পোলাও, বাজারো যাইবো, বড় মাছ কিনবো, মুরগ কিনবো, রুষ্ট বানাইবো। এর পরে না আমরারে কইবো, আমরা যাইমু, সালামি দিমু, খাইমু, কইন্যা দেখমু, ইয়া আল্লাহ, তোরে মাতানিউ ভুল বেটা। খালি এমন মাত মাতে বুঝা যার বকরিয়ে লেদাইছে। বকরিয়ে লেদাইছে। বাবা, টেকা 5000 দাও, খালি কইন্যা ও, নায়, ইটা নায়, মন্তাজ আলী বললাম না। কাইলকে কইন্যা দেখবা, এর বাদে আমরার যদি চয়েস লাগে, তুমি তো দেখতে আইছো, আমরা আবার নয়ন দি দেখবো। আমার বেটা, গুলামে নয়ন দি আরে, আরেকখান কথা রে বাবা। ই খাসি বাছুরর লাখান তিরিং তিরিং স্বভাবটা ছাড়, নাইলে কইন্যা চাইতে নায় তুই। ইলা যে খাসি বাছুর নাচানাচি করে। ই বেটা দেখিয়া আমি নাচানাচি করি। ইতা করা যাইতো না। হাঙ্গা করতে অইলে ইতা করা যাইতো না। হাঙ্গা করতে অইলে ইতা করা যাইতো না। মন তার চাই, মন কথা পছন্দ করি না। তে কাইলকে তোমারে আমি ফোন দিয়া জানাই কুন সময় যাইতে, টেকা 5000 রেডি রাখবায়, আর বাদ বাকি ফোনো করমু নে। ঠিক আছে, আসসালামু আলাইকুম। আচ্ছা। মাই গো, মাই গো, মাই, কই থাকি লইয়া আইছো, কইন্যা সুন্দর আছে। ওই, ও তোর মার গঠন, তোর মা যদি ইয়াং আছিল, তোর তাজা খরচা কাটল, হউ সময় তোর মা অলা আছিল, কইন্যা। কি দেখলা? না, দূর বেজি, সার গন্ধ তা বুঝি না ভাই। ওই। জাহানার। আল্লাহ মাবুদ, কিতা ইসারা কাহো কিতার লাগি? আল্লাহ গো সুখী, আল্লাহ নি জিন্দেগি করবে। বুকুর মাঝে যে জ্বলা জ্বলের, একটু বুকখানতা মাঞ্জা দে। গ্যাস্ট্রিকর গুলি দুইটা খাও, যাও, বেদনা কমি যাইবো। আল্লাহ। ও নানা। ইয়াল্লা। ও নানি। ইয়াল্লা, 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 তুই কই থাকি আইলে বে? যে না এগু ঘুমাই যায় দেখি। এই, হাল্লা গুন্ডা, অত রাইত অইছে, এখনো ঘুমাইলে না কেনে? কিতা কররে, হে? ঘুমাইমু কিলান বা? মশা কত সময় পরে পরে ফিরি গান হুনায়, বুঝছো নি? গুন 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 গুন, যত মশা তোমাতান বাড়ি। আল্লাহ মাবুদ, তাইর ঘরো কয়েল আছে, যা, গিয়া জ্বালাইয়া ঘুমা। এই, ও আল্লাহ, তোমারে মশায় কামড়াইলায়, তোমারে অতায় কামড়াইলায়, হগ্গে মারি দে। এক কাম করো, হুনো, বিয়া এখান করিলাও। তোমার লাখান রে বসু না, আমি অত খবিস না বিয়া করিলতাম। আমার হুরুতা এখনো রইছইন বিয়ার বাকি। এই, হুনছত? কিতা? আমার হাল্লায় ফাগলামি ছাগলামি করলেও নানি, তার গুড়ি মজবুত আছে, গুড়ির জাগাত আছে। তোমার থাকি বহুত ভালা আছে। তে হেঙ্গা বইযা, বুঝছো নি? দূর রে বা, খালি মাতলায়, মাত মাতি না। অইছে, মি হাল্লা, যাও গিয়া ঘুমাও, রাইত বাক্কা অইছে, যাও। ইলা, ইনো গিয়া কিলা ঘুমাইনি? ইনো মশায় কারা? কয়েল জ্বালাইয়া ঘুমাই যাইস। ইনো রে বা, আমি ঘুমাইতে পারতাম না, হরো। ই কিতা করবি? ইবা কই যা? আমি অনো ঘুমাই। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, ইনো আন্দারে থাকো না। উঠো, উঠো রে বা। এই দেখো চাই। যাও, হো, হো, রুমে যাও। ওই জাহানারা, দেখ চাই। আমি কিতা দেখতাম? ও ভাই। ও ভাই, যান বা, ওরও গিয়া এক ঘুমাই কাম কর আমার লাগি। নানাভাই, ইয়ানি কয়েল জ্বালাইয়া দি। মশার বাফেরও ক্ষমতা নাই তোমার এই গান হুনাইতে। ও বা, তুমি একদিন হনো গিয়া ঘুমাইলে কিতা? মাউগর খান্দাত কিতা ডেইলি ঘুমানি লাগে নি? ইয়াল্লা, ইয়াল্লা। যে ফাকনা এখনকুর হুরুতাইন। আচ্ছা, ঘুমা রে সোনা, ঘুমা। ওরা হরো। ওই দেখো সাইন, আমারে ফালাই দিলে নি? তুই এক কাম কর, সাইডে আয়, আমি অনো যাই। না বা, সাইডে গেলে আমার শীত লাগবো। মাঝানো ঘুমাই যাও। কিছু আরামে ঘুমাইতাম পারমু। আচ্ছা রে ভাই, ঘুমা। লা, দেখো চাই, এখন এখন খাম করে মাশাল্লাহ। ওই দেখো, ঘুরে ফাটাই দিছে ফুয়ে ঘুরে স্কুল বন্ধ হইতে না হইতে। আমরা যে বেমারি মানুষ, আমরা এগুলোকে ফারমু নি গুন্ডা এগুলোকে? এই, ঘুমাই গেছো? কিতা করতাম তো, ঘুমে সাতাইলা। ঘুমে সাতাইব, তোর ঘুমে সাতাইব তো। তোর হাল ঘুমে দেখা দিছে, উল্টা বান্দি। কইরাম গিয়া কিতা জানোস নি? উঠ। কিতা বা? কিচ্ছু নায়, কিচ্ছু নায়, ঘুমা। এই দেখো, উঠি গেছে। এটা কিতা গুনগুনি করো? কিচ্ছু নায় রে ভাই। ঘুমা, ঘুমা, কিচ্ছু না। আর ঘুমাইতাম না। মনে হয় সারা রাইত দেখতাম। ইয়া আল্লাহ। দেখি গুনগুনি করো। গুনগুনি করি না, ঘুমা। আমার না, আমি ঘুমাইতাম না। ইশ। না। আচ্ছা, আর বাবা, আচ্ছা, ঘুমাই যা, ঘুমাই যা। না, আমার আর ঘুম লাগতো নায় তো। বুঝছি। ঘুম গেছে গিয়া, লাগতো নায়। এখন বলো। কি করতে তোর কি আনলো? সারা রাইত লাগতাম। আজ ঘুমাইতাম না। আচ্ছা, আমরা উঠি দিয়ে, উঠি, উঠি। এই সুকন্যা, ঘুমাই গেছ তুই? ই বান্দি ফুরিয়ে। কিবা ডাকো নেই ঘুরে। ইগিরে ডাকলে মিলে না, আস্তা রাইত ফোনো মাতে, ফোনো টিপায়। তুই ডাকিয়া আর মিলতো নায়। ফোনো তো লাঙ্গর লগে মাতে বা। আচ্ছা রে, বাদ সার লগে মাতি লগ দি। মাতি লগ। তুই আইয়া দেখালি বেড়াছে রাখ। আচ্ছা, ঘুমাই গেলাম না। কিতা বা? হ্যাঁ? গুনগুনি করো না। গুনগুনি নায়, ঘুমা। এই, ঘুমাইতে, ঘুমাইতে কিতা করবি? ঘুমা। আল্লাহ। হায় রে হায়, ইয়া সাতানি দিলে। গুন্ডায় ইয়া সাতানি দিলে। শয়তানর আগে। ইয়া মালিক, স্কুল বন্ধ হইল নি? ও না, ইয়া ফুরি থাক। ওগুরে মারে, ওগুরে ধরে, ওতা করে, ওতা করে। কিতা বা? ইয়াল্লা। কিতা হইছে? ইলা লাতালাতি করো কেনে? ইয়াল্লা, তোরে মারি দিছে। ইয়াল্লা। ইয়া মালিক, ও গুলাম বাচ্চা, ই ঘুমর মাঝে হুঙ্গা মুঙ্গা দিয়া কিতা হালত লাগাইছ তুই? ও বাবা, তোমারে উম্মা দিলাইছি নি? আমি না আমার বউরে উম্মা দিলাম বা। বেবাটর বাচ্চা, শয়তানে তুমারে ওতা ধান্দার মাঝে ফালাইছে নি, শয়তানে তুমারে ওতা ধান্দার মাঝে ফালাইছে নি, নাক গাড়িলিছত গালর মাঝে। আমি আমার বউরে উম্মা দিছি বা। দূর বেবাটর উম্মা। আমি কই বড়ই কথা আমার গালো গা মারলো কিলা, অখন দেখি তুমার মুস, তুমার মুস। ওই যে ওতা মারামারি করিও না, আমার বউ আইনা দেও। বেবাটর বা, তোর বউ আইলে কই? এ হারামজাদার ঘরর আরমা, তুই মরে জ্বালাইয়া খাইলে, দিন দুপুরে জ্বালা, ঘুমাইলে জ্বালা, কুনবাই গিয়া মনটা জ্বালি মরতা, মাউ পাইলা কই বালা। আপনি জানেন, আমি মোবাইলে যেন কইনা দেখছিলাম, আমি বউরে মারি। রাইত পাইলে, রাইত পাইলে তো যাইতাম কইনা দেখাত। তুই যে এই যে হালত লাগাইলে ঘুমর মাঝে, ওই যে ঘুমর মাঝে নাক গাড়াগাড়ি লাগাইলে আমার গালর মাঝে। কে, সুবহানাল্লাহ, ও খালা, কিতা বেটারে আমি উম্মা দিলাইছি রে। আমি খালা? আমি খালা, দুনিয়াত মনে কয় তুমি আসমানর বাপে আর মাটির বাপে দিও তাপে আসছিলাই মনে কয় না। তো না, বেটা রাস্তা আমার উম্মা দিলাই তুমি। গুলাম বাচ্চা, কত উঙ্গা দিয়া কত ইয়ে করে তোমারে বড় করছি গুলাম বেটা। ইয়া মালিক, ইয়া মালিক। ইয়াল্লা, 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 ইয়াল্লা। তারে শয়তানে ওতা ধান্দা চালাই দিছে রাইত। ওতা, দোয়া পড়, দোয়া পড়, ঘুমা। ঘুমা। ঘুমার দোয়া পড়। আস্তাগফিরুল্লাহ, আস্তাগফিরুল্লাহ। আল্লাহুম্মা বিসমিকা আমুতু আহইয়া। ইয়া মালিক, ইয়া মালিক। কিতা বে, বালিশও লাগলে নি? না বাবা, তুমি যা, ঘুমা। অখন বালিশও লাগি গেছ তুমি। না বাবা। ও দাদা। বেল কয়টা বাজে, বাবু তো? হায় রে হায়, এই ওগুতারে ওরাইয়া নাও। ঘুমাইতাম পারলাম না রে। বাবা। হ্যাঁ? 10টা টেকা দেও। 10 টেকা, 10 টেকা নাই, বসি না, হরো, হরো। নাই নি? না। নাই নি? নাই। দিতা নায় নি বা? নাই বে। তোমার লঙ্গি কই? লঙ্গি জাগাত আছে। কই জাগাত আছে? জাগাত আছে রে ভাই। আতাইয়া দেখো জাগাত আছে। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, ইয়াল্লা। লঙ্গি আবার যাইবো কিনা কিতা? লঙ্গি, আচ্ছা, ইন্না লিল্লাহ, লঙ্গি কই বে? এ জাহানারা। ওই নু লঙ্গি। এ তোর গেছে গেল কিলা? 10 টেকা দেও। ওই দেখো সাইন, 10 টেকা নাই, লঙ্গি দে। আগে 10 টেকা দেও, বাদে লঙ্গি পাইবা। আর না সারাদিন ওলান থাকবা। হায় রে হায়, দেখো সাইন, কইলাম না আমার গেছে 10 টেকা নাই। এ জাহানারা, জাহানারা, ওই দেখা যা কিতা করে। মাউরে ডাকে লাভ নাই, আগে টেকা লাগাও। এই, ওই, ওই দেখ সাইন। কিতা হইছে? কিতা হইতো? ঘুমো রইছি নানি। ঘুমর মাঝে দেখি লঙ্গি নাই আমার। আচ্ছা, হুনো সাইন, বেল বাজে কয়টা, এবার উঠি যাও। উঠবো কিলা, লঙ্গি নাই। লঙ্গি নাই? ইয়া আল্লাহ। ওই দেখো। দে রে ভাই, লুঙ্গি দে, টানে। না, না, আগে কও 10 টেকা, ইটা বাদে লও। ওই দে, ওই দে। আগে 10 টেকা দাও। 10 টাকা দে। না, না, টাকা ইটা। ও আগে 10 টেকা ইটা। 10 টেকা নাই, 10 টেকা বাদে, লুঙ্গি দে। না, বাদে অইতো না। আচ্ছা, বাদে, আচ্ছা। লুঙ্গি দিন বাইরে। এই। ওলা তা কও। লুঙ্গি মারে ইটা কোন চুরে নিলো লুঙ্গি খান? এ বাসা, তোর মারে টেলিফোন লাগা। তোর মারে টেলিফোন লাগা, হয়ে গেলে এরে তুই কি? আচ্ছা রে, তুই ওই কারণে লাগা। আর বুঝতে যাইবো। না, না, কও আগে তো দিতে আনি তুই লুঙ্গি। না, অইতো না। আচ্ছা, দে। দিবানে। লুঙ্গি। দিবানে, 10 টাকা বাদে দিবানে। দে। দিবানে। ওই, বাদ। না, না। 10 টাকা দিবানে। না, না, আজকে বলে ওই, দিবা। ওই, আমি দিতে। ওই, তুই সুমনা, সুমনা। কিতা? ও ভাই, ও ভাই, হায় রে আল্লাহ রে। আচ্ছা, আমি তো 10 টাকা লইয়া দিমু নে, লুঙ্গি না, দিমু। না, না। কি হইছে আব্বা? ও মাই, 10 টাকা আছে তোর কাছে? না, আমার কাছে তো কোনো টাকা নাই। তা আমাকে যা, মিনিট কার্ড করে যাও, ওগুর লগে মাতিছো। তুই এগুর লগে মাতিস? লগে মাতরা। এগুর লগে না, আব্বা, আমি হলো মাত্র। হে খালি আইছে মাততা কি আমার নামে মিছা মিছা বদনাম তুই। মিছা বদনাম না, কাইলকুর রাইত আমি শুনছি। সারা রাইত আমি ডাকিছি, "ও সুমনা, ও সুমনা, এগু গ্যাস্ট্রিকর গুল্লি দে না।" হেগুর লগে যে ফিসফিসে এখন আমার তো সাল্লা দোয়া বুঝে না। মাতছি না বা, ফেসবুকও আছলাম। বাসা, কিন্তু আমার কাছে বাংটি নাই, 100 দিলে 100 খাইয়া আইবো গিয়া। আচ্ছা, আমি তো না রাখছি, লইয়া দিমু নে বাইরে। 10 টাকা দিবা না, তো না দিবা। ধরো। বাসা দিবা তো। দিবা, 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 বাইরে রাখো। যা, যা। এই, তুই 10 টাকা দিয়া কিতা করতে? যা, দিমু নে, যা। আব্বা, কেউ মনে অয় আইছে, আমি দেখি। হ, তোর মফিজ চাচা মনে অয় আইছে। এখন দেখি। আল্লাহ রে, ই কোন আজাব এগু আইলো? হায় রে হায়, লুঙ্গি বুঙ্গি খুলিয়া নেয় কি ঘুমাইবার দেয় না। সারা রাইত ঘুমাইতাম পারছি না, হে লাচ্চাইতে লাচ্চাইতে রাখছে না। আল্লাহ, হায় রে হায়। যে, আল্লাহ, আল্লাহ। যাই হোক, প্যান্ট এগু থাকাতে জান বাঁচিছে, নাইলে শেষ। ইজ্জত উজ্জত দেখিলিলো নে। হায় রে হায়, হায় রে হায়। এরে, আমারে একটু চা খাওয়া। মুখ ধুইয়া আই, মুখ ধুইয়া আই। আল্লাহ রে, খাওয়াইছে না কিচ্ছু, আল্লাহ। সব আল্লাহর ইচ্ছা। জি। আসলে খানি খুব মজা হইছে, জি, জি। বুঝছো নি? আরো চাইরটা খাইতাম, মানে, ফুস করি ফাদ মারিছইন আপনে। আমি বুঝছি, কেউ না বুঝলো, আপনাকে ডাকাইছি করলা। ইয়া আল্লাহ, শরম দেইন না যাতে, বুঝছেন নি মুরব্বি। ঘটনা হইছে গিয়া গ্যাসর বড় সমস্যা আমার। কত ডাক্তার দেখাইছি, গ্যাসর সমস্যা সমাধান হয় না। পেট একটা নি লুয়ার লাখান শক্ত হই থাকে। আজকু বাক্কা কম ফাদিছি। ইলান আমার কিছু লাইফো ঘটনা আছে, বুঝছো নি? আমি ঘর থাকি ফাদি ফাদি একবারে বাজার পর্যন্ত গেছি। ও ফাদিরাম, বাজার করলাম। বাদে সিএনজির মাঝে উঠিছি। উঠার বাদে পেটে মারছে মুড়া, আর তো ভাই রে ফাদ তো আটকানি যায় না। ইস রে বা, না না, শরম, কুটুমর গেছে কিতা কথা মাতইন বা? ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, তাইন তো আমার নিজর হই গেছইন, তাইন তো মাতা যায়। এর বাদে দিছি, জানেন নি, গন্ধে লইছে সারা সিএনজি। ইয়াল্লা। খালি উঠে, উবা! বন্ধ করো রে বাবা। খালি উঠিয়া কইরা আরে, কে মারছে, কে মারছে। বাদে দেখাইছি আমার সাইডে আরক জন আছলা। লাভে বেইন মারছে। আর তো বেটারে কিলাইছে তো কিলাইছে নাই। সিএনজি থাকি নামাইলাইছে, বুঝছেন নি। যাই হোক, আল্লাহ বাঁচাইছে। আমার গেলে করে তালা মারে, চার বার হইছে। বুঝছি ভাই, ইটা সমস্যা হলো, আমার বুঝছেন নি, বয়স হইছে না নি, বয়স হইলে গাঁট ফস হই যায়, আমারও গাঁট ফস, অজু করলে না নি, আমার বার হই যায়, বুঝছেন বা? আচ্ছা, এ রে, তোমার ফুয়া নি? ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, ইতা কিতা? আমার ফুয়া না, বুঝছেন নি? আমারও দুই ফুড়ি, আমার বড় ফুড়ির ফুয়া, বুঝছেন, আমার নাতি। নাম কিতা রে ভাই? আমার নাম নি? মারুফ। মারুফ, আর বাপর নাম? মফিজ আলী। ওই যে উড়ি বইতো বাজার, ও গুরু আনি। জি না, জি না। এ? আমার বাপ থাকইন সৌদি। এ, সৌদি আছে। আহা, বুঝলাম না, তুমি তো কিতা শুরু করলায়? এখানে বিয়ার মাত অইছে, কইন্যা দেখিলাইতাম আগে ফটাফট, তুমি গেলে আইডিয়া আছে, নতুন বুনিয়াদি মাতো। তার বাপ দাদা কিতা করলা, একদিন কিতা করলা? ইতা দিয়া তার কোনো চিন্তা নাই। কিতা রে ভাই, এটা মুরব্বি তো খান্না বইতা না। ওকে। না গেলে যা ঝামেলা করবো, আনা করবো বাবা, বিয়া, বুঝলি? আনাইলে, কন্যা আনাইলে। হ্যাঁ। ইয়াল্লা, ওই দেখেন না রে। ইয়াল্লা, ইয়ে উঠতে লড়িয়েছে। কইতাম কিতা, ওই আলুর শুরুয়া না নি? এই। আচ্ছা, কন্যা, আচ্ছা, বাদ দাও। আলু দি রে এমনি মজা হইছে, বল বিয়াই। বিয়াইন আমার মাশাআল্লাহ সুন্দর আছে। বা, ওউ লাগি, বুঝছেন নি, আমার ফুড়ি। মাশাআল্লাহ। দেখ, দেখ না, দেখ, দেখ, দেখা যায় না, খালি না। একটু দেখাই দেখ। এটা দেখ ভাই। একটু দেখাই দেখ, ভাই। হয়, দেখিলে কেনে কইনা। উবা বেটা, দেখমু বেটা, আমার কইনা আগে দেখা আছে, আমি চিন্তা হয়েছি। সুন্দর, সুন্দর। তাইলে তোমার ফুড়িরে বিয়া করার আগে আমার নানি এরে আড়ালো নিয়া আমার কিনা মাত আছে। কার লগে মাত আছে? কইনার লগে, ওইলে আমি বিয়া করবেন, এই কথা। কিতা কইরা আপনার ফুয়ায়? বেটার ব্যাপার, বাপ যখন কইলে আড়ালো, আড়ালো চিনি না। দাও। যা, যা। হবিয়া, দিল একটু, তার যখন না হইলে দিল, আমি যে একটু করে আড়ালো মাততো। যা। আহা, কোনো সমস্যা নাই কেন? পার্সোনাল বুঝাপড়া অইলো জরুরি। বর্তমান যুগর, আপডেট যুগর ফুয়া ফুড়ি না, আগর যুগ রইছে নি। সমস্যা না, যাও কি তুমি, যাও, ভিতরে ঢুকো, যাও। পার্সোনাল বুঝাপড়া অইলে, যাও, সমস্যা না, যাও। বেশি দূরে যাইও না, অন্য তাই। তোর নাম, ভাই, ভিতরে যাই। তোর নাম আব্দুল, আব্দুল। যাও, লইয়া যাও, লইয়া যাও। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, ই আমার বউ, বুঝছে নি বা, তোমার হড়ি হইবা। ওই, ওই আমার বিয়াইন টানিলা। আমার বিয়াইন টানিলা। মোহাম্মদ আব্দুল, তোর নাম? বিয়াইন হইছে, বিয়াইন পাইছে। তোর নাম মোহাম্মদ আব্দুল? ইকা হলে কই? মোহাম্মদ, মোহাম্মদ, মোহাম্মদ। কইরাম দামান্দ হন। তা খুঁজে কথা কইতাম, দিতাম, দিতাম। দামান, একটু সর। না, ইতা কইতাম না। মন্তাজ আলী, একটু বেরেক বেরেক করে দিও, না করতে না, বুঝছো? এই যে, আমি তোমারে একটা কথা কই। আমারে বিয়া করার তোমার মত আছে নি? জি, আমার মত আছে দেখিও তো অনো আইলাম। ও আচ্ছা। তো কথা হইলো গিয়া, আমি তো একবারে ডাইরেক্ট অ্যাকশন। মানে? মানে কিতা, মানে আমি একবারে কথা কইলে একবারে ক্লিয়ার কাট কথা কই, আমি কোনো বেড়াছেড়া করি না, বুঝলায় নি? আচ্ছা, কথা হইলো গিয়া, তোমার নাম কিতা? সুমন। কিতা? তুই নামের মানুষের নাম হয় নি, সুন্দর করে কও। ইয়াল্লা, আপনে তো মনে হয় রাগ করিলিছইন। আসলে আমার নাম সুমনা, সুমনা। ও, সুমনা, নাম সুন্দর আছে। তুই তো দূরে কইছিস। দেখতে যে লাগে জুম্বর গাড়ি। দূরে পাইতে পারিস না, দিক নাই, যাইলো। ইতা মাত বাদ দেও, কতখান পড়ছ? এইট পর্যন্ত। কিতা কইবে? বাংলা কও বাংলা, আমি ইংরেজি বুঝি না। আট পর্যন্ত। আট ক্লাস পর্যন্ত নি? তে আট ক্লাস বললে হইব নি, ক্লাস টু পাস করা লাগবো না নি? আমি তো টুর উপরেও পাস করছি। টুর উপরে নি? জি। ও তে আইতা, ওই যে। আমি আপনারে একটা জিনিস জিকাইতাম আছলাম। জিকাও, কিতা কইতা, আমারে এটা জিকাইতে পারবা। আপনে দেখি প্রথম থাকিও আমারে তুই তাকার করি মাতাইরা, মানে কিতার লাগি? ও সোনারে, আমারে দেখতে কিতা লাগে? আমি তোমার বয়সে কত বড়, অই দেখো, আমার মুখে বস বসা দাড়ি, তোমার কিতা দাড়ি উঠছে নি? একখান দাড়ি উঠছে না। আর সবচেয়ে বড় কথা হইলো গিয়া, আমি তোমার জামাই অইমু। জামাই হইলে তো তুই তুই করি মাতাই না, আপনি দিবাই যাবাই মাতাই না যে। আমি তোমার উঠতে উঠতে কুটলাই দিমু। এই তো বুঝরাম, বিয়া হইবার আগেও আপনে আমার উপরে আত দিছইন। কেনে, না না, আমি কইলে কি ভালোবাসার একটা অংশ। তা বুঝো না? জি অয়, বুঝছি। কিন্তু আপনার নাম কিতা? আমার নাম হইলো গিয়া আব্দুল বাবা। ও না না, মোহাম্মদ আব্দুল। বাবা, কইছো? ইতা বাদ দেও। আমার এখান কথা হয় নি, তোমার বিয়া কয়খান হইছে? বিয়া মানে? মানে কিতা বুঝলে না নি? মানে বিয়া মানে গাওয়া খানি দেওয়ান কর। আমার তো প্রথম বিয়া অইব। আমার যদি আগে বিয়া অইতো, তে কিতা আমি এখন বিয়া বইলামনে? দুর, আমি কিতা মাততাম আর কিতা করতাম না, আমি বুঝি গেছি, বুঝলে? এ বিয়া না বিয়া। মানে কি ফিরিতি তিরিতি তাতে না, এখন ফিরিতি করা যায় না। না না, আমি ফিরিতি উরিতি করছি না। তে লাগুন নাই নি? ও। আইতা, বালা কথা। আইতা, ওখান কথা, তুমি কিতা ওই ইয়ে, কিতা কয়, মোবাইল ঠিক আছে? জি। বুঝছো, রাইতে কিতা ভিডিও দেখার অভ্যাস আছে? মানে ওই WWE ওটা যে, ইয়ে হয় না নি, রেসলিং, বেটিনতে ডুসন ডুসন করিয়া মারইন, ওটা দেখো নি? দেখি, মাঝে মাঝে দেখি। ও, আছে না নি? ওটা দেখো। আরে, টিকটক দেখিয়া কিতা নাচো নি তুমি? নাচো নি? না। ও, দাদা। আচ্ছা, ফুরুতা কই? আমার বিয়া হইলে না ফুরুতা হইতো। ও, বিয়া হইলে তো ফুরুতা হয়, বুঝলে? এমনিতে তুমি নাচো উচো না, না নি? জি না। ফোনে মাতো উতো না, না নি, রাইতে? জি না, জি না। তে যাও, তেও মনে হয় তোমার বিয়া হইতে গো। আইয়ো, আইয়ো। আপনে আমার টান লাগানি ছাড়উকা। আমার বউ ভাই, আমার তো লিখে দিয়েছে, আও। আচ্ছা, আইমুনে, পরে আইমুনে, আপনে যাইন। স্বপ্নে দেখছি তোমারে। ওই যে ভুল করছো না, আমি চিনি ওটা, কম বয়সে আমার বড় ফুরি নিয়া বিয়া। এমনি নাতি নুতি নাই, নাতি তো ওই যে নাতি। উর্বি একজন আছে। উর্বি একজন, বলো না, জি। আমার খালি কইতা। বলো। এটা তুমি না, আমি যা মনে করি। তোর নাই পারে। কিতা? বাবা, আইয়ো গাড়ি কর। বাবা, আইয়ো, আইয়ো। কিতা? বউনি তার মানে। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা, বিয়াই, বউকা। মা, দাদা, তালো আও, তালো আও। বউ কত? দুইটা। বউ? তিনটা। বউ? একটা খানে। এম ঠিক আছে নি? হ্যাঁ। অখন কন্যা নেওয়া দিতো না, বিয়ার দিন তারিখ ফালাইয়া, বিয়ার দিন হাজিয়া, শেরোয়ানি পিন্দিয়া, পাঞ্জাবি পিন্দিয়া, এর বাদে গিয়া কন্যা আনবা। ও। কিলোমিটার সন্তান থাকি মাতিস না। মাততাম না। বুঝছিস নি? এ? ও বিয়াই, ঘটনা হইছে, বিয়ার দিন তারিখ ঠিক করিলাই না কিতা? জি অয়, বালা একটা বার দেখিয়া, বুঝছো নি, দিন তারিখ ঠিক করিলাই। ও বেটি মাই, তোমার কিচ্ছু কওয়ার আছে নি? আব্বা। হ্যাঁ? আমি বিয়াত রাজি না। রাজি না? কেনে? এ কই থাকি ফুয়া ইগু জুটাইছো হি? আস্তা একটা পাগল ছাগল, আর যেতা মাত মাতছে, বুঝছো নি, ইতা কওয়ার ভাষা নাই। ছি, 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 ছি। কিতা কইছে গো মাই? ইয়াল্লা, আফু, কিতা মাতিছো? বাদ দেও ছাইন। দেখউকা ছাইন, আপনার ফুয়া ইলান যদি তেড়া বেড়া মাতইন, আর আমার ফুরি যদি রাজি না হয়, তাইলে তো আমি সম্পর্ক আর আত্মীয়তা করতে পারতাম না, বুঝছইন নি? আপনারা বেজার অইবা না, যাইতাগি পারইন। যা বুঝার বুঝিলিছি, এখানো বিয়া হইতো না, বাপে তো টেকা না দিয়া ফিটিলিব আমারে। কিতা বেটা? না। ও বাবা, ভদ্রলোকে যেতা মাতইন নি, আমিও অতা মাতছি। তো না করে কেনে? কিতা মাতছস তুই? না, ওই তো মাতছি, নাম ঠিকানা জিকাইছি, ইস্কুল জিকাইছি, পড়ছে নি। ওরে, আমার তো সত্যি কথা না, বিয়া। এই যে কিতা হইছে, আমারে একটু বুঝাইয়া কইবায় নি? না, আমি ওখানে যাইতাম। এ বাবা। ও মা, কিতা এমন প্রশ্ন করছিলা? আব্বা, আমি কোনো কিচ্ছু কইতাম না। আর আমি এই বেটার কাছে বিয়াও বইতাম না, আমার শেষ কথা। আইয়া। না, আমি তো মা। না, যায় না কেনে? এখানে তোমার বিয়া দিতো না। আইও, উঠি যাও। না, আমি অনো বিয়া করমু। তুই না কিতা কিতা মাতছিলে? ও বাবা। হ্যাঁ? আমি এমন কিতা মাতছি? তুমি জানতে জানো, আমারে বালা করে জানো, আমি তো হইলাম সুজা মানুষ। হ্যাঁ। যেতা মাতি একবারে সুজা মাতি আমি। রেখান তো বুঝি বউ কোন জিনিস। আমি ওখানে থাকমু। আমি বউতে জানি, কোনো পরকীয়া করতাম না। কোনো বেটিনতর লগে ফোনো মাততাম না। বুঝলায় নি বাবা? এরে ও, না রে, আমি তোমার পাও ধরিমুনে। তুমি তারপরে আমার গেছে বিয়া বইয়া যাও। হুনরে ফুত, এখান কথা কই, বুঝছো নি? আমি চাইরাম না তোমরাতাইন ইলান যাইতা, কিন্তু যে বিয়া বইতো, ফুরি তো রাজি না। তুমিতাইন বেজার হইও না, যাওগি। আব্বা। হ্যাঁ? তুমি তানতানরে বিদায় করিও না। কেনে বেটি? হ্যাঁ? আসলে আমি যেলান মানুষ চাইছলাম, অলান মানুষ পাইছি। আলহামদুলিল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ। তাইলে আমার ফুরি রাজি, আপনারা ডাকিয়া লইয়া আউক্কা কাজি, খাইলাই বা একটা বিদায় দিতে।